ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ ကိးနီၢ်ဂၤဒဲး, ကီၢ်သူလ့ၤဖိမုၣ်ဖိခွါလၢအိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်တဖျၢၣ်အံၤအဖီခိၣ်ခဲလၢာ်, ဟဲလၢမုၢ်ထီၣ်မုၢ်နုာ်ကလံၤထံးကလံၤစိး ပသးအိၣ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလိာ်ပသး, အိၣ်မုာ်ဆိးပၢၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တဟါညါအံၤ ယဟဲက့ၤဖဲအံၤ ဒီးအဲၣ်ဒိးတဲသကိးတၢ်ဂ့ၢ်လၢတၢ်သံကွၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်အါအါဂီၢ်ဂီၢ် လၢဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီး တၢ်ဂ့ၢ်တခါလၢတၢ်သံကွၢ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးကီၢ်သူလ့ၤအါဒံၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပှၤအါဂၤတဲဝဲလံ နာ်က့တနံၤညါဟီန့ၣ်ဒီး ပကီၢ်သူလ့ၤအါဒံၣ်အပတီၢ်ဟဲလဲၤတၢ်အပတီၢ်ထီထီၣ်တပတီၢ်လံန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးတဲဟူးတဲသးဘၣ်သးထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်တချုးဒံးလၢယတဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးတၢ်သံကွၢ်လၢဘၣ်ဃးဒီးကီၢ်သူလ့ၤအါဒံၣ်, ပသူဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤအါဒံၣ်ဝဲန့ၣ်မ့ၢ် ပလဲၤလၢယိၤကီၢ်သ့ဧါ, လဲၤလၢကီၢ်ပယီၤသ့ဧါ, ပလဲၤဘၣ်ဟးစိာ်အီၤန့ၣ်ဒီး တၢ်ကကဲထီၣ်တၢ်အုၣ်ကီၤဒ်လဲၣ်, ပသ့ဒ်လဲၣ်. ခီဖျိဒီးမ့ၢ်သ့မးဒီး ပကဒိ, မ့ၢ်တသ့ဘၣ်န့ၣ်ဒီး ပတဒိဘၣ်, ပမ့ၢ်တဲလၢတၢ်ကတိၤလၢအလၢာ်န့ၣ် အဃိန့ၣ်ဒီး တဟါညါယဟဲက့ၤဖဲအံၤဒီး ပကနုာ်လီၤဒီး ပကတဲသကိးဘၣ်ဃးကီၢ်သူလ့ၤအါဒံၣ်လၢအပတီၢ် ဖျိဆူညါတပတီၢ်လံန့ၣ်ဒီး ယအဲၣ်ဒိးတဲဟူးတဲသးဘၣ်သကိးဘၣ်သးလၢတဟါညါအံၤန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးတချုးလၢပလဲၤလၢတၢ်တဲသကိးဒံးဝဲဘၣ်န့ၣ် သးအိၣ်တူၢ်လိာ်ဒီးကွဲမုာ်သုဝဲကိးနီၢ်ဂၤဒဲးဆူ ကီၢ်သူလ့ၤ Direction Reconciliation Center ကဒီးအသီတဘျီအံၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်သံကွၢ်ဟီန့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးယတဲတ့ၢ်မုၢ်ကန့ၣ်လီၤ. ပကဒိဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤအါဒံၣ်ဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်လဲၤလၢယိၤကီၢ်န့ၣ် ပပျးလီၤအီၤသ့ဧါ. ဒီးပမ့ၢ်ပျးလီၤန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲကအိၣ်မနုၤလဲၣ်. တၢ်သံကွၢ်, ဒီးပအဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်လၢယိၤကီၢ်အဃိန့ၣ်ဒီး ပတအဲၣ်ဒိးမၤဝဲဒၣ်ပယီၤအါဒံၣ်ဘၣ်, ပတအဲၣ်ဒိးမၤဒၣ်ပယီၤအခိၣ်ဂီၤဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးသူဝဲပှၤကညီအခိၣ်ဂီၤ, နာ်က့ပှၤကညီအံၤန့ၣ်ဒီး ပလဲၤမၤလၢယိၤကီၢ် ပလဲၤစိာ်ခိၣ်ဂီၤဝဲန့ၣ်ဒီး တၢ်အုၣ်ကီၤကအိၣ်ဧါ. ဝံသးစူၤ ဒီးနုာ်လီၤဒိကနၣ်သကိး ဒီးယကတဲအီၤ တဆီဘၣ်တဆီ တုၤလၢတၢ်စံးဆၢန့ၣ်ဒီး ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ်မ့ၢ် ပစိာ်သ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပသူအီၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပတၢ်မံမီၢ် ဒီးပတၢ်တိာ်တၢ်မုၢ်လၢ် ဒီးပတၢ်ဂဲၤလိာ်သပှၢ်ပှၢ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးလၢပကန့ၢ်ဘၣ် နကန့ၢ်ဘၣ် နကစိာ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ခိၣ်ဂီၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, ခဲအံၤဒ်ပကိးလၢ ID လီၤ, နကဆူညါဒီးပကလဲၤဝဲဒၣ်လၢ passport, မ့မ့ၢ်ဒၣ်လၢ traveling document တခါခါဝဲဒၣ် visa ဝဲဒၣ် ပတတဲဒံးဘၣ်. နာ်က့ခဲကဲပကတဲဒၣ် ID တခါအံၤလၢ ပကလဲၤတုၤလၢ ပလဲၤမၤတၢ်လၢယိၤကီၢ်သ့န့ၣ်န့ၣ်ဒီး ကကဲထီၣ်ဝဲအဂီၢ်န့ၣ် လိၣ်ဘၣ်တၢ်မနုၤလဲၣ်အခီၣ်ထံးန့ၣ် ပကတဲသကိးဝဲန့ၣ်လီၤ. ပအိၣ်ဒီးပခိၣ်ပနၢ်လၢပကိးတ့ၢ်လၢ KNU အနံၣ် 60, 70 ဘျဲၣ်, ဒီးတၢ်မံမီၢ်ဝဲအံၤ ဒီးပှၤတတဲပၠးန့ၢ်ပှၤနီတဂၤဘၣ်, ဒီးတၢ်ဂဲၤလိာ်ဝဲအံၤ ဒီးတၢ်တမၤအီၤဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး လၢခံန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢ KTL ကီၢ်သူလ့ၤလၢအိၣ်ထီၣ်က့ၤဒီး ဂဲၤလိာ်ဒီးမၤဝဲဒၣ်တၢ်မၤဝဲအံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်မၤဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ကွၢ်က့ၤနီၤ အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢအဒါလီၤအသးဒ်သိး UN တၢ်ဖံးတၢ်မၤ အကျိၤအကျဲသပှၢ်ကတၢၢ်လီၤ. ဒီးတၢ်လၢပကိးဂၤဒဲးပကြၢးမၤအီၤန့ၣ်လီၤ. ပ ID ဝဲန့ၣ်ဒီးတမ့ၢ် တၢ်န့ၣ်ဒီးတမ့ၢ်လၢပကဒိအဝဲဒီး ပကဟးပၠးအီၤလၢ ယိၤကီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ပကလဲၤမၤတၢ်အဂီၢ်ဘၣ်, ပကလဲၤပၠးလၢ Malaysia မ့ၢ်ဂ့ၤဘၣ်. နာ်က့ဒီးအကတုၤဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ် ကအိၣ်ခိးကနၣ်တုၤလၢအခီၣ်ထံး, ခီၣ်ထံးလၢကတၢၢ်မး နကသ့ၣ်ညါနကနၢ်ပၢၢ်. ခဲကဲဟီန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးလၢသုဝဲကိးနီၢ်ဂၤဒဲး ကဒိသကိးတၢ်ဂီၤ, ကဒိတၢ်ဂီၤ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် လၢတၢ်ကဒိတၢ်ဂီၤဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် ခိၣ်နၢ်တစံး စီၤပၤတစံး သထ့တစံးဘၣ်ခဲဒီး ဝဲဒၣ် ပမ့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤဖိကိးဒီး ပတမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပဒိၣ်ပပှၢ်လၢ ဘၣ်တၢ်ဃုထၢထံဖိကီၢ်ဖိဒံးဘၣ်ခဲခဲန့ၣ် နာ်က့ဒီးတၢ်ဝဲတအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပကစးထီၣ်မၤတၢ်, ပကိးတၢ်လၢ regime ပကစၢ်ဃုထၢထီၣ်လိာ်ပသး ဒ်သိးလၢတၢ်လဲၤဝဲကမူအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး KTLA ခိၣ်နၢ်တီၤထီၣ်လိာ်သးဒီးမၤဝဲဒၣ်တၢ်မၤဝဲလၢပကြၢးဘၣ်မၤအီၤန့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ခိးလၢပှၤဃူပှၤဖိးဒီး မ့ၢ်ဃူမ့ၢ်ဖိးလၢလိၤလၢၤဘၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ကီတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ပှၤကညီန့ၣ် ခီဖျိတၢ်တဃူတဖိးဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး ပဘၣ်ဂဲၤလိာ်တၢ်ဝဲအံၤဒီးဘၣ်ဒိလိာ်တၢ်ဝဲ ဒ်သိးတၢ်ဃူတၢ်ဖိးကဲက့ၤအိၣ်ထီၣ်က့ၤအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး ပမၤဝဲဒၣ် ဒီးပှၤဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်သုးက့သးပှၢ် သူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပာ်ဃုာ်ပှၤဃုာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပဆၢမုၢ်လၢ်ပအဲၣ်ဒိးလၢ ပနာ်သပှၢ်ကတၢၢ်ကညီဖိကိးနီၢ်ဂၤဒဲး ပကဒိသကိးတၢ်ဂီၤ, ပကဒိသကိးတၢ်ဂီၤမ့ၢ်ဝံၤ ဝဲန့ၣ် နဒိတၢ်ဂီၤန့ၣ်ဒီး အတမၤဘၣ်ဒိတၢ်အိၣ်မူနီတမံၤဘၣ်. နာ်က့ဒီးမၤဘၣ်ဒိပယီၤတခါလၢအခီပညီဒီး ပှၤတဖုဒီး ကဃ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဆူညါလီၤ. အတၢ်နၢ်ပၢၢ်ဟဲထီထီၣ်လံ တၢ်သ့ၣ်ညါထီထီၣ်လံ. ဒီးပယီၤအတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးဝဲဒီး နမ့ၢ်သးလီလၢပယီၤအတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးဝဲန့ၣ်ဒီး ဒိသကိးတၢ်ဂီၤ ပအဲၣ်ဒိးတဲ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤဒိၣ်အါမး ခိၣ်နၢ်ဝါမးလၢတဒိဘၣ်တကနၣ်ဃုာ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ယဆှၢလီၤဝဲဒၣ် တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်န့ၣ် သုးက့ခိၣ် သုးက့နၢ် ကီၢ်သူလ့ၤတၢ်ဂီၤဝဲဘၣ်ဒိကိးဂၤဒဲး. အဃိန့ၣ်န့ၣ် ကဲ တၢ်တပတီၢ်န့ၣ်န့ၣ် ဝဲအံၤဝံၤလံ တၢ်ဒိတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်ဝံၤလံ ကဲ ပှၤလၢအဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲာ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်အုၣ်ကီၢ်ကအိၣ်ဒ်လဲၣ်, ခဲခဲအံၤ KTL ပဒိၣ်ပပှၢ် ဒီးပှၤလၢဘၣ်မူဘၣ်ဒါလၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ခဲခဲသ့ၣ်တဖၣ် ပအိၣ်ဒီးတၢ်မံမီၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးလၢပကတိၢ်သကိးတၢ်ဒီးယိၤပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်. ပကဒိတၢ်ဂီၤမ့ၢ်န့ၢ်မးလီၤတံၢ်မ့ၢ်ဝံၤလံဘျီန့ၣ်န့ၣ် ပက ဟံးဝဲဒၣ် တၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤဒီးယိၤပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢပပှၤကညီဖိလၢအအိၣ်ဒီးတၢ်ဂီၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်န့ၣ် ဟဲမၤတၢ်လၢယိၤကီၢ်ကသ့ဒီးပကဟ့ၣ်လိာ်သး အဝဲတၢ်ဘူးအလဲဒ်လဲၣ်, ပကဘၣ်ဆ့ၣ်နီၤတဲသကိးဒ်အံၤ. တုၤလၢတၢ်ဆ့ၣ်နီၤတဲသကိးဝံၤန့ၣ်ဒီး ကညီဖိလၢအအိၣ်ဒီးခိၣ်ဂီၤသ့ၣ်တဖၣ် သုဟဲမၤတၢ်လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲာ်သ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢ ထံကီၢ်လၢအဘူးဖဲန့ၣ် ပခဲဒ်ပကတဲဘၣ်ကီၢ်ကၠီၣ်တဲာ်တဘ့ၣ်လီၤ, အဂၤဒ်ပတတဲဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပကအိၣ်ဒီးတၢ်အုၣ်ကီၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး ပဒိၣ်ပပှၢ် ဒီးပကအိၣ်ဒီးတၢ်သိၣ်တၢ်သီ လၢပှၤမၤတၢ်ဖိအတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အဖီခိၣ် ဒီးလၢပဒိၣ်ပပှၢ်အတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အဖီခိၣ်. အဝဲန့ၣ် တဂၤတဂၤလၢဒ်သိးလၢပသုတကဲထီၣ် တၢ်မၤကမၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤတဂၤပခွဲးပယာ်တဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး ပကဘၣ်ထံၣ်လိာ်သးဒီးယိၤပဒိၣ်ပပှၢ်, မ့ၢ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအိၣ်လံ, တၢ်မံမီၢ်အိၣ်လံ. အဃိန့ၣ်ဒီး ခါဆူညါန့ၣ်တယံာ်ဘၣ် ခိၣ်ဂီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လဲၤလၢယိၤကီၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤကပာ်ကဲနၤ, ပှၤကသ့ၣ်ညါနၤ, ပှၤကညီ, ပှၤကီၢ်သူလ့ၤဖိ. အဝဲန့ၣ်ဒ်အိၣ်ဒၣ်က့ၤဒီးလၢခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ပဘၣ်ဂဲၤလိာ်. အဃိဒီးလၢပကဂဲၤလိာ်တၢ်ကန့ၢ်အဂီၢ်န့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ်ဆိလၢ ဒိတၢ်ဂီၤမ့ၢ်ဝံၤ ကိးနီၢ်ဂၤဒဲး တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲကညီဖိလၢကစၢၢ်ခံကလိကျါ ဒီးခဲဒီးပကဆီလီၤ, ပကမၤဂ့ၤထီၣ်က့ၤ ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဒိတၢ်ဖံးတၢ်ဂီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ပကမၤအါထီၣ်စဲးဖီ ဒ်သိးလၢကိးဝဲဒၣ်ဒီးပဒိၣ်ပပှၢ်တၢ်ခူသူၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး, သုတမ့ၢ်ဒ်သိးလၢပှၤမၤခီၣ်ဖံးနါစိၤ ဟးမၤနါစိၤသ့တဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး အန့ၣ်ပအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲး. အဃိန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢပှၤပမၤတၢ်အံၤ, တမ့ၢ်လၢပှၤတဖုမၤတၢ်, မ့ၢ်ဒၣ်ပဝဲပှၤကညီဖိပမၤသကိးတၢ်လီၤ. ပှၤကမျၢၢ် ပှၤဒိတၢ်ဂီၤမၤသကိးတၢ်ဒီး ပှၤလၢအဒုးအိၣ်ထီၣ်တၢ်ဒိတၢ်ဂီၤဝဲအံၤ ပတကဲပဒိၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးလီၤမံ, ပတနာ်က့ဟီဒီးပပာ်ဖျါထီၣ်ပသး လံ. ဘၣ်မနုၤပှၤတပာ်ဖျါအသးနီတဖုနီတဂၤဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး နာ်က့ပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ပတမ့ၢ်လၢပန့ၢ်ဘၣ် ပကဲထီၣ်ဘၣ်ပဒိၣ်ဝဲ, ပကဲထီၣ်ခိၣ်နၢ်ဝဲတမ့ၢ်လၢသုတၢ်ဃုထၢဘၣ်. တုၤလၢတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်မ့ၢ်ဝံၤဒီးတၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့မ့ၢ်ဝံၤဒီး နကထံၣ်ဘၣ်ပဒိၣ်အသီ လီၤတံၢ်လီၤဆဲး, ဒီးပဒိၣ်ဝဲန့ၣ်ဒီး တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤကဟဲဒီးဆူညါဒီးပတီၢ်ပတဲဒ်လံ ခိၣ်ဂီၤဝဲအံၤ ပဒိၣ်လၢကထီၣ်သီဝဲဒီးပကဆ့ၣ်နီၤ လၢထံကီၢ်တကီၢ်ထံကီၢ် အကၠီၣ်နီၤခိၣ်လီၤ, ဒီးပကတဲသကိးဘၣ်ဃးဒီးပပှၤကလုာ် ကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤခဲအံၤဒီးလၢပတအိၣ်ဒံးဒီးတၢ်ဂၢၢ်တၢ်ကျၢၤလီၤတံၢ်လီၤမံဘၣ်န့ၣ်ဒီး ပကမၤဝဲဒၣ် contract ဒ်လဲၣ်. အဝဲန့ၣ် national contract agreement, national contract agreement န့ၣ်ဒီးပကမၤအီၤဒ်လဲၣ်. အဃိဒီးထံကီၢ်တဘ့ၣ်တဘ့ၣ်ပှၤမၤတၢ်ဖိ တၢ်လံာ်အုၣ်သးတၢ်အုၣ်ကီၤန့ၣ်ဒီး ပဝဲလၢပဆၢထၢၣ်ပဒိၣ်ပတြီသ့ၣ်တဖၣ် ပကမၤတၢ်အၢၣ်လီၤဒီးအဝဲသ့ၣ်ဒ်လဲၣ်. ထံဖိကီၢ်ဖိလၢပန့ၢ်ဘၣ်နီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဖီသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး မတၤမတၤကၠီသူကၠီဝါမတၤလဲၣ်. အဝဲန့ၣ်ဒီး သုကဘၣ်အိၣ်ဒီးကီၢ်သူလ့ၤအဒံး, သုမ့ၢ်အိၣ်ဒီးကီၢ်သူလ့ၤအဒံးန့ၣ် သုမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်လၢယိၤကီၢ်သ့, ဒီးသုကလဲၤမၤဘၣ်တၢ်ယိၤကီၢ်န့ၣ်တစိၢ်ဖိလီၤ. လၢခံနီၢ်ယိၤန့ၣ်ဒီးကဘၣ်ဟဲမၤတၢ်လၢပထံပကီၢ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၢ်ယိၤန့ၣ်က့ ဟဲနုာ်လီၤဖဲပကီၢ်ဖဲအသးတသ့ဘၣ်. ပယီၤဟဲနုာ်လီၤလၢပကီၢ်ဖဲအသးတသ့ဘၣ်. တၢ်ကျဲန့ၣ် တၢ်မံမီၢ်အိၣ်ပျီပျီရှဲရှဲလၢပတဲပၠးန့ၢ်သုလၢတၢ်ခီၣ်ထံးတၢ်မၤဆိအီၤန့ၣ်ဒီး သုမ့ၢ်မၤန့ၢ်ဝံၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်ကဲပတီၢ် ပတအဲၣ်ဒိးတဲတၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ဒံးဘၣ်. အဃိဒီးပှၤလၢအသံကွၢ်ဒီးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါသု ဒိတၢ်ဂီၤ ကီၢ်သူလ့ၤအဒံး, ဆူညါန့ၣ်ဒီး တၢ်လၢနအဲၣ်ဒိးမၤန့ၣ်ဒီး နကထံၣ်ဘၣ်လီၤ. နာ်က့ဒီး တုၤလၢနတထံၣ်ဒံးဘၣ်, နအဲၣ်ဒိးထံၣ်တၢ်ဒီးတၢ်ခီၣ်ထံးဝဲ နမ့ၢ်တမၤဘၣ်န့ၣ် တလိၣ်ဟဲသံကွၢ်တၢ်သံကွၢ်အါလၢ်ခဲဆ့ဒံးဘၣ်. ပအဲၣ်ဒိးတဲတၢ်န့ၣ် ပဟ့ၣ်နၤဒိဝံၤလံ, ပဟ့ၣ်နၤကျဲဝံၤလံ, ပကဆ့ၣ်နီၤကတိၤသကိးဒီးယိၤပဒိၣ်ပပှၢ် ဒီးဆူညါန့ၣ်ဒီး လၢပကန့ၢ်မၤဘၣ်တၢ်ဖဲန့ၣ်တစိၢ်ဖိ, ဆူညါဒီးပကဆ့ၣ်နီၤလၢ UN လီၤဆ့ၣ်နီၤဘျီန့ၣ်ဒီး ပကတဲသကိးတၢ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ပတဘၣ်ကူၣ်ဘၣ်ဂီၤလၢပကဘၣ်လဲၤမၤတၢ်ပှၤကီၢ်ပှၤကဖီၣ်ပှၤတဂ့ၤ. လၢပှၤကဟဲမၤတၢ်, ပှၤကဟဲခူသူၣ်ခူလံာ်လၢပကီၢ်န့ၣ်ဒီး ပကဘၣ်ဖီၣ်ဝဲညီန့ၣ်ဒီး ပဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤပသးဟီ လၢပ body, national guard မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပ policeman မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပ security တခါဂ့ၤတခါ ပဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤသး. ပှၤကဟဲနုာ်လီၤခူသူၣ်ခူလံာ်, ဒ်သိးလၢညါပလဲၤမၤခူသူၣ်ခူလံာ်လၢယိၤကီၢ်န့ၣ်, ပှၤလူၤဖီၣ်လူၤတီၢ်ပှၤ, မီၢ်တဲစဲးကဲးမ့ၢ်ဟဲသီၣ်တခိၣ်မ့ၢ် အမုၢ်ပှၢ်သးပှၢ်, ကဲအံၤ စံးဒ်ကျဲန့ၣ်ကွၢ်ကဲမ့ၢ်ကီလီၤ ယိၤသးပှၤဘၣ်အၢသံတဂၤ, ဆိပတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်ဆိကမိၣ်ဂ့ၤန့ၣ်ဒီး အနၢ်ရၢ်ဒိၣ်မး. မီၢ်တဲစဲးကဲးသီၣ်ဒီးမၤစံၣ်, စဲးဘဲသီၣ်စံၣ်, နနၢ်ဟူယိၤသီၣ်ဒီး ယိၤတဲတၢ်သီၣ်မၤစံၣ်, တၢ်အိၣ်မူန့ၣ်တလီၤနးဒိၣ်မးအဃိန့ၣ်ဒီး ခဲအံၤဒီး တၢ်မံမီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးမၤကတၢၢ်လၢပဖိကၠိဒံကၠိဝဲအံၤ, အဃိန့ၣ်ဒီး ပဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤကီၢ်သူလ့ၤ အဝဲအံၤလၢသုဝဲကိးနီၢ်ဂၤဒဲးကမျၢၢ်လၢထံဂုၤကီၢ်ဂၤမ့ၢ်, ကမျၢၢ်လၢကီၢ်သူလ့ၤပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ် ဒ်သိးသုဆီၣ်ထွဲကီၢ်သူလ့ၤ KNU အနံၣ် 70 န့ၣ် ပတဃ့သုအနံၣ် 70 ဘၣ်. ကဆၢထၢၣ်ဒ်သိးသုဆီၣ်ထွဲကီၢ်သူလ့ၤအနံၣ် 70 န့ၣ် သုဆီၣ်ထွဲတ့ၢ်ဒ်သိးပဆီၣ်ထွဲတ့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤ KNU အနံၣ် 60, 70 ဝဲန့ၣ် ပျဲဆီၣ်ထွဲပှၤနံၣ် 10 လီၤ. ကီၢ်သူလ့ၤဒီဘ့ၣ် ဒ်သိးပဆီၣ်ထွဲ KNU န့ၣ် သုးမုၢ်သံၣ်ဘိခဲလၢာ် ပတဃ့သုအါဘၣ်. အဃိန့ၣ်န့ၣ် တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ တမ့ၢ်လၢပှၤထွံၣ်နါတိၢ်ဒီး အိၣ်ပာ်လံဒါလီၤအသးလံ, အိၣ်ဒၣ်လၢကျဲန့ၣ် ပကဘၣ်ပိာ်ထီၣ်လီၤ. အဃိဒီးကျဲဝဲအံၤတဖၣ် သုခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအသးပှၢ်လၢအဲၣ်ဒိးမၤတ့ၢ်လံတၢ်, ဒီးဝဲဒၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး federal ideology တၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမးလၢ တၢ်သီလီၤတဲာ်အခိၣ်နူာ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ တၢ်ကျါအံၤနလဲၤတဲနာ်က့အီၤဝဲ တဲဝဲဒၣ်လၢနပျုၢ်လီၤ. တဲနတဆှါဘၣ်. တၢ်လၢပှၤပျုၢ်န့ၣ် နတဲတၢ်ပျုၢ်တဲာ်ဝဲစ့ၢ်ဘၣ်အီၤ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲတၢ်သံကွၢ်လၢ ပထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်ဃ့ထီၣ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် ဒိတၢ်ဂီၤ, ပဒိတၢ်ဂီၤဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး ဒ်သိးယတဲတ့ၢ်မုၢ်က့ၤလီၤ ပကလဲၤအီၤတဆီတဆီ. သုဝဲလၢသုအဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်ကီၢ်ကၠီၣ်တဲာ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ဂီၤလၢပပာ်ပနီၣ်အီၤ ပကီၢ်သူလ့ၤထံဖိကီၢ်ဖိဝဲ ပန့ၢ်လံဘျီန့ၣ်ဒီး ပကဆ့ၣ်နီၤတဲသကိးတၢ်လီၤ. ပပှၤကလုာ်ကဟဲမၤတၢ်လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲာ်အပူၤ, ပကအိၣ်ဒီးတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤလၢပဝဲခံခီယာ်ဘးလၢာ်, လၢပဒိၣ်အဘၢၣ်စၢၤ, ပကဘၣ်ဟ့ၣ်တၢ်ခိတၢ်သွဲမၤစၢၤလိာ်သးဒ်လဲၣ်. ပထံဖိကီၢ်ဖိလၢဟဲမၤတၢ်န့ၣ်ဒီး ကဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤ လၢပဝဲကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်ပပှၢ်တၢ်တီတခိၣ်ဝဲဖီလာ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်ပအဲၣ်ဒိး ဒ်သိးတၢ်တီတၢ်တြၢ်ကအိၣ်လၢ ပှၤလၢဟဲမၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ် ဒီးတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ကအိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢ ပဒိၣ်ပပှၢ်လၢအိၣ်တ့ၢ်ဒီးဆီၣ်ထွဲတၢ်ဘၣ်သုးဘၣ်ကျဲသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ် တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် ပဘၣ်တဲသကိး, တမ့ၢ်တၢ်ကီဘၣ် ဒီးတမ့ၢ်တၢ်ညီက့ၤဆိဘၣ်. နာ်က့ဒီးတမ့ၢ်တၢ်ကီလၢအကဲထီၣ်တသ့ဘၣ်. ထံကီၢ်အါဘ့ၣ်လၢအကထိလၢအကယၤမၤဝဲသ့, အီၣ်ဝဲသ့လၢအဃိန့ၣ်ဒီး ပကြၢး ပှၤကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ် ပကြၢးဒုးအိၣ်ထီၣ်တၢ်ဝဲအံၤလၢအဆိအချ့န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်လၢဘၣ်ဃးလၢ idea တၢ်ကဲဘျုးဟီဒီး ယကတဲဘၣ်စၢၤထဲထဲအံၤလီၤ. ပတတဲအါတဲတုၤဒံးလၢ ဃဲၣ်ယိၤဘီယိၤနၤယိၤ လၢဘၣ်ဒိကဘီယိၤဒ်လဲၣ် ဘၣ်ဒိမုၢ်ဒိလါဒ်လဲၣ် ပတတဲဒံးဘၣ်. ပတဲဘၣ်စၢၤလၢကဟဲကဲအီၤကုၢ်လၢ ကီၢ်ကၠီၣ်တဲာ်အဂီၢ်ကသ့အဂီၢ်န့ၣ်ဒီး ဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး ပတဲဒီးတစဲးဖိလံ. တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အိၣ်ဒီးအကျိၤအကျဲခဲလၢာ်ခဲဆ့ အဃိန့ၣ်န့ၣ် ယသးအိၣ်တပှၢ်ကတၢၢ်လၢကညီသူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်ခိၣ်နၢ်လၢကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့သ့ၣ်တဖၣ်, ယဲဒၣ်ထီဘိယတဲတ့ၢ်လီၤ ဘၣ်ဃးလၢပဒိၣ်ပှၤတၢ်ပြၢတၢ်ပြးအလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤန့ၣ် ယတအဲၣ်ဒိးဆ့ၣ်နီၤဘၣ်. နာ်က့ဒီးယအဲၣ်ဒိးမၤစၢၤဝဲဒၣ်ပှၤဒ်သိးဒီး တၢ်လၢအကဲဘျုးသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ယအဲၣ်ဒိးပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ်ဒီးဆီၣ်ထွဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါဒ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ယအဲၣ်ဒိးဒုးသ့ၣ်ညါကမျၢၢ်ပှၤတနီၤနီၤန့ၣ်ဒီး ဟဲတဲနတကျိၤတကျါယီဘၣ်, အိၣ် comment ဒၣ်အိၣ် ဟဲတဲဒၣ်န့ၣ်, တၢ်မိၣ်ကဲကီသးလၢပဒိၣ်ပှၤ ယၤဒၣ်ပဒိၣ်ပှၤ ယတအဲၣ်ဒိးကဲဘၣ်, မ့ၢ် အဲၣ်ဒိးကဲပဒိၣ်ပှၤန့ၣ် အိၣ်အမဲရကၤအံၤ free လီၤ လဲၤကဲန့ၣ်လီၤ. လဲၤမၤန့ၢ် associate degree တဘ့ၣ်လဲၤန့ၣ်လီၤ ဘၣ်ဃးလၢ politics နမၤလၢ community တမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်ကီဘၣ်. တၢ်လၢန service people န့ၣ် လိၣ်လၢနမၤကမၢၢ် မတၤတဂၤမၤမၤနမုာ်ဘၣ်. ထံကီၢ်ပဒိၣ်အိၣ်ပှၤစှၤဂၤ မၤမုာ်လီၤ နကဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီဃံးဒိၣ်မး, တဒ်သိးနကဲကမျၢၢ်ဘၣ် တဒ်သိးနကမၤအီၤ economies နကစၢ် personal economies တၢ်ဝဲဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဝဲလၢပှၤကညီဒီးခီဖျိလၢပှၤကဲဒိၣ်ကဲပှၤသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်သိၣ်တၢ်သီနဆံးအဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤလၢကဲခိၣ်ကဲနၢ်သ့ၣ်တဖၣ် တၢ်စိတၢ်ကမီၤအါဒီးတၢ်သိၣ်တၢ်သီဆံး ပှၤနၤဂုၤယၤဂုၤညီန့ၣ် မၤသံတီၢ်သံလိာ်သး ဘၣ်ဆၣ်ဒီးမ့ၢ်လၢတၢ်အဲၣ်သးအဲၣ်ပှၤကလုာ်နီၢ်နီၢ်မ့ၢ်အိၣ်ပူၤလၢန့ၣ်ဒီး ယဆိကမိၣ်တနီၤနီၤန့ၣ် မၤဝဲတမုာ်ဘၣ်ဟီ, မ့ၢ်ဒၣ်ပှၤလၢအသးအိၣ်အဲၣ်ပှၤကလုာ်နီၢ်နီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး လၢပဝဲပကီၢ်သူလ့ၤ KTLA လၢဟဲအိၣ်ထီၣ်က့ၤဒီး တၢ်ဂဲၤလိာ်ဝဲအံၤ ပထံၣ်ဒီးပဆီၣ်ထွဲသကိးန့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးယတဲတ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. ယၤန့ၣ်ယမ့ၢ်ဒၣ်ကမျၢၢ်တဂၤလီၤ. ထီဘိန့ၣ်ယဆီၣ်ထွဲ ဒီးလၢယဆီၣ်ထွဲဒၣ်ဒ်အံၤအဃိန့ၣ်ဒီး ယဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒၣ်အိၣ်တဘျီခံဘျီလံ. လၢညါတၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ Washington DC အတၢ်ဂ့ၢ် ယမ့ၢ်ကမျၢၢ်ဒီးပှၤရဲၣ်ကျဲၤတၢ်န့ၣ် ယတထံၣ် ယတပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ်ဘၣ်လၢ ပှၤဆ့ၣ်နီၤပှၤကလဲၤလၢ ပှၤကမံးတံာ်ခိၣ်နၢ် ယတပာ်ဃုာ်ဘၣ်. အကဲဒီးလၢပှၤကၠီၣ်ညါထံဂီၢ်န့ၣ် ယထံၣ်လၢတၢ်ဝဲအံၤမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤလီၤထံဂီၢ်န့ၣ်ဒီး ယထံၣ်လၢတၢ်ဂ့ၤထံဂီၢ်န့ၣ်ဒီး လၢယလီၢ်ယကျဲယသနၢၣ်ဒၣ်ဝဲ ဒီးယတီခိၣ်ရိၣ်မဲဒီး ယပှ့ၤစၢၤပှၤကဘီယူၤဒီး ပပှ့ၤကဘီယူၤတဘ့ၣ်ဃီ ပလဲၤဒိးကဘီယူၤန့ၣ်ပှဲၤထုး, အဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်လၢယကဲခိၣ်ကဲနၢ် ယတီခိၣ်ရိၣ်မဲ ဒီးလၢတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤပူၤနီတမံၤဘၣ်. အိၣ်ဒၣ်လၢယထံၣ်လၢပှၤတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤဝဲဂ့ၤအဃိန့ၣ်ဒီး ယပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ် ဒီးယမၤယဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢခံန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်တဲလၢတၢ်ကတိၤလၢာ်န့ၣ်ဒီး အဝဲတၢ်ကီတၢ်ခဲလၢအိၣ်ထီၣ်လၢပှၤလၢတီခိၣ်ရိၣ်မဲတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အစုပူၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးယဲလၢယဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါတၢ်မၤလၢအဂ့ၤန့ၣ်ဒီး ယဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါဒီး ယမၤတုၤလၢတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်အဝံၤန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်ဒီး တုၤလၢယတီခိၣ်ရိၣ်မဲပှၤဆိကမိၣ် ယမၤစၢၤလီၤတၢ်ကဲန့ၣ် ပှၤဆိကမိၣ်လၢယတီခိၣ်ရိၣ်မဲ ယရဲၣ်ကျဲၤတၢ်မ့ၢ်ယဟံးန့ၢ်တၢ်မနုၤတၢ်စိတၢ်ကမီၤမတၤ ယတပာ်နီတမံၤဘၣ်. ပှၤလဲၤထံၣ်လိာ်သးပဒိၣ်ပပှၢ် ပှၤကွဲယၤယတပာ်ဘၣ်. တမ့ၢ်ယမူယဒါဘၣ်. ယမူယဒါန့ၣ် ဒ်သိးလၢပကကဲကမျၢၢ်လၢဆီၣ်ထွဲဒီးပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤလၢအဂ့ၤကတၢၢ်န့ၣ်ဒီး ယနုာ်လီၤပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ်ဒီး ဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်လီၤ. ပဘၣ်ပှ့ၤကဘီယူၤပှၤဂၤလၢ 30, 40, 30, 40 ကီးလဲၣ် ပှၤလၢ 70, 80 ပဘၣ်ကတဲာ်ကတီၤတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤ ဒ်သိးတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤကကဲထီၣ်, ပှၤဆိကမိၣ်လၢပကဲခိၣ်ကဲနၢ်, ပှၤဆိကမိၣ်လၢယကဲခိၣ်ကဲနၢ် လၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤပူၤ နီၢ်ကီၢ်ယတမ့ၢ်နီတမံၤဘၣ်, ယတီခိၣ်ရိၣ်မဲ ဒ်သိးတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤကကဲထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီးလၢကီၢ်သူလ့ၤဝဲအံၤန့ၣ်လီၤ, ယၤန့ၣ်လီၤ, ယတမ့ၢ်ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါနီတမံၤဘၣ် လၢကီၢ်သူလ့ၤပူၤန့ၣ်. နာ်က့ဒီးတၢ်ဖံးတၢ်မၤဝဲကြၢးလၢပှၤကညီဖိမၤဝဲ, အဝဲမ့ၢ်ပှၤကညီအတၢ်မၤအဃိဒီး ယနုာ်လီၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါဆီၣ်ထွဲန့ၣ်လီၤ. ပှၤကညီန့ၣ်ဒီး အဝဲမၤတၢ်ဖဲအတၢ်ဘၣ်မုာ်လီၤ, တၢ်ဘၣ်မုာ်ဒီးဆီၣ်ထွဲလီၤ, တၢ်ဘၣ်မ့ၢ်တမုာ်ဒီးတဆီၣ်ထွဲဘၣ်ယၤန့ၣ်, မ့ၢ်တဆီၣ်ထွဲဘၣ်တဘၣ်နီတမံၤဧါ, တဲတရီတပါတၢ်အိၣ်တနီၤဒဲး ဒီးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး တမ့ၢ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်ကီစ့ၢ်ဘၣ်. အဃိဒီးပတၢ်မၤလၢအအိၣ်လၢပဒါလီၤလၢပပှၤကလုာ်အဂီၢ်ဒီး ပကဘၣ်လဲၤအီၤ, ဒီးပကဘၣ်တဲဖျါထီၣ် တၢ်တိာ်တၢ်မုၢ်လၢ်ပကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်. အဒိဒ်သိးယဟ့ၣ်အဒိမ့ၢ်ကွၢ်အါဒံးန့ၣ် ပှၤလၢအသံကွၢ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယဟ့ၣ်အဒိဝံၤလံ ပဒိအဒံးဝံၤဒ်တယံာ်ဘၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်လၢနလဲၤဆၢလဲၤဒီးန့ၣ် ဒိးဆၢမၤတၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤကပာ်ကဲနၤ, ပှၤကပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤနၤ, နကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဘူးအလဲဒ်သိး နဘူးနလဲကြၢးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲအသိးန့ၣ်လီၤ. ဒ်ပှၤဂၤန့ၢ်ဘၣ်ဝဲအသိးန့ၣ်လီၤ. ဒီးထီဘိပတဲန့ၣ်လီၤ. ပကဲပှၤကညီဒီး ပဟးမၤတၢ်လၢပှၤထံပှၤကီၢ်ဒ်မ့ၢ်လီၤ. Race ပှၤတၢ်ကွၢ်တလီၤဒ်အိၣ်လီၤ. နာ်က့ဒီးပဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်မၤလိန့ၢ်သး တၢ်ဆီၣ်လီၤသး, မုၢ်တနံၤဒီးပဘၣ်ပာ်ပသးလၢမုၢ်တနံၤဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ကဘၣ်ဟဲမၤတၢ်လၢပထံပကီၢ်န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်လၢပသးပူၤကျၢၤမုဆူ. ပကဘၣ်ပျးန့ၢ်က့ၤအီၤ, အဝဲဒၣ်တမ့ၢ်လၢပကပျးန့ၢ်အီၤလၢအမၤပှၤဒ်န့ၣ်အဃိ ပကမၤအကါတမ့ၢ်ဘၣ်. မုၢ်တနံၤလၢမ့ၢ်ဟဲမၤတၢ်လၢပထံပကီၢ်န့ၣ်ဒီး ကသ့ၣ်နီၣ်လီၤဝဲဒၣ်, က regret ဝဲဒၣ်, အ့ၣ် ပှၤတကျါဟဲလၢညါ ဟဲမၤတၢ်လၢယထံယကီၢ်န့ၣ်ဒီး ယမၤနၢၤရၣ်, ခဲခဲအံၤ ယဟဲမၤတၢ်လၢထံကီၢ်ဒီး အဲၣ်ယၤကဟုကယာ်ယၤဂ့ၤ. ပကဘၣ်ကဲထီၣ်တၢ်ဒိဂ့ၤတဲာ်ဘၣ်, ပကဘၣ်ကဲထီၣ်ဆၣ်လၢမုၢ်ထီၣ်, ပကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ်ကဘၣ်လီၤဆီန့ၣ်ဒီး ယတဲထီဘိလီၤ. သုတမ့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤလီၤမိၢ်ကွ့လ့ကွ့လီၤ ပာ်စူၣ်ပာ်ကၢ်တဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး ယတဲထီဘိန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး တဟါညါအံၤဒ်ယကတဲဝဲဒၣ် ဘၣ်ဃးဒီး idea တၢ်ကဲဘျုးဆူညါ လၢတစိၢ်ဖိအတီၢ်ပူၤ, တယံာ်ဘၣ်, တယံာ်ဘၣ်. ပှၤလၢအနၢ်ဟူတၢ်ကစီၣ်လီၤ ကျဲးစၢး, ဒီးကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်ပှၤခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဆဲးဖိလိာ်သး, ကၢၢ်ဖိဝါဖိလိာ်သး, ဒုးအိၣ်ထီၣ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤ ဘၣ်မၤအီၤလၢဝံၤဆိလ့ၣ် မၤအီၤဘၣ်ဘၣ်ဖိ, တလိၣ်လၢချ့ချ့ဖိယံာ်ဘၣ်, တမၤမၤကရီဘၣ်, မၤဘၣ်ဘၣ်ဖိချ့ချ့ဖိ, ချ့က့ၤကဘၣ်ဘၣ်ယံာ်, မ့ၢ်လၢကရီကဒါခါန့ၣ် အဝဲတပီဂ့ၢ်ကဆိးဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးစံးဘျုးဘၣ်က့ၤခိၣ်နၢ်ကိးနီၢ်ဂၤဒဲး လၢတီခိၣ်ရိၣ်မဲ ဒီးဟ့ၣ်လီၤတၢ်ဆၢကတီၢ်ဖံးတၢ်မၤတၢ် လၢဒုးအိၣ်ဒီးတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤဝဲအံၤ, ဒီးပအဲၣ်ဒိးဆၢဂ့ၤဆၢဝါသုကိးနီၢ်ဂၤဒဲး လၢပလီၢ်ပကျဲ ပကဆီၣ်ထွဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါသကိး ပဝဲလၢဖိလံၤသူၣ်ဘီၣ်သးစၢ် လၢတပာ်ဃုာ်ဒံးဂီၢ်ဒံးဃုာ်ဒံးလၢ တၢ်ဖံးတၢ်မၤပူၤဝဲသ့ၣ်တဖၣ်, ပသးအိၣ်ကတိၤသကိးဒီးဟ့ၣ်သခူထီၣ်ဒုးနၢ်ဟူသကိးလိာ်သး, ပကပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ်, ပကပိာ်သကိးပျံၤဝဲအံၤ, ဒ်သိးကကဲထီၣ်ကဃံဝဲဒၣ် ကကျၢၤဝဲဒၣ် လၢပပှၤကလုာ်အဂီၢ် ဒီတကလုာ်ညါန့ၣ် ဒီကီၢ်ညါန့ၣ်အဂီၢ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ပတၢ်ကွဲမုာ်ဘၣ်သုဝဲ, ပကပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ်ကိးနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. ပတဘၣ်ထံၣ်လၢ KTLA အခိၣ်နၢ်ကျါဒီး အိၣ်ထဲတကျိၤတကျါဘၣ်, ယၤန့ၣ်တဂ့ၤ, နၤနမူနဒါအိၣ်, ယၤယမူဒါအိၣ်, ယၤယမ့ၢ်ကွၢ်လၢ KTLA အခိၣ်နၢ်သးပှၢ်ဒ်အံၤဒ်န့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်လီၤ ပကးက့ၤပခီၣ်လၢပလီၢ်မံခိၣ် အိၣ်ဃိဒိသ့လီၤ. နာ်က့ဒီးပတဘၣ်မ့ၢ်ယၤန့ၣ် ပအိၣ်မူပသးဝးပသးဒီးဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒီး ပကဘၣ်နုာ်လီၤဟ့ၣ်ကူၣ်ပာ်ဃုာ်ဂီၢ်ဃုာ်, မ့ၢ်တသ့တဘၣ်နာ်က့လၢခိၣ်နၢ်ကျါန့ၣ်ဒီး ပဝဲကမျၢၢ်ပမၤတၢ်သ့လီၤ. ပတၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်ပီၣ်သကိး, ဒီးပကဟံးန့ၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢပဒိၣ်ပပှၢ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်ပအိၣ်ဒီးပခွဲးပယာ်လၢပှဲၤလၢပကမၤတၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးဆၢဂ့ၤဆၢဝါက့ၤ ခိၣ်နၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ တံၤဖိသကိးဖိခဲလၢာ်ခဲဆ့လၢဟဲနုာ်လီၤကွၢ်ဒီးကနၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ, တဟါညါယတဲဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤ idea အတၢ်ကဲဘျုးလၢကဘၣ်ကခါထီၣ်ခီၣ်ဆူညါတပတီၢ်သ့ဝဲဒၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်ဒီး အဝဲအံၤ မ့ၢ်ဒၣ်ယရှဲပျါက့ၤ တၢ်သံကွၢ်လၢအိၣ်အါမး အဖး ပှၤလၢအသံကွၢ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလိာ်က့ၤပသးကိးနီၢ်ဂၤဒဲး, လၢခံပကထံၣ်လိာ်က့ၤသးလၢကီၢ်သူလ့ၤတၢ်သဘျ့နီၣ်တယၢ်တဘ့ၣ်ဃီဖီလာ်, ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု တၢ်သူၣ်မံသးမုာ်န့ၣ် မ့ၢ်ယတၢ်ဆၢဂ့ၤလၢ ဟါဒီးကတီၢ်ဒီးနၣ်ရံၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး.